بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, мехкахой. Мехкахой, иштта бовзача наха, кегийча наха, дерсаца бокъонца Илез хьона, иштта юкъе дола ситуаци ховра хьона от начала до конца. ХӀара вар малув ховра хьона. Ӏа айхха оалаш ма дий, пхи пӀелг мо берригаш бовз, оппозици оагӀув бовз, Ӏаьдала болхло бовз, берригаш бовз, вайна ца бовзаш бац хьона, вайна юкъе хьалкхийна, вайна юкъе лелаш, малаш ховра нах ба, уж да вай да аьнна, иштта. Айса вагӀача метте, иштта вӀашкахетача метте оалаш дар. Со кегийча наха бокъонца попросить деш, хӀама ала далар хьона. Е хӀама ала нигат де даа да-кх аз, мехкахошта хайча бакъахьа хеташ. Ца ховш хӀама, дехьа оагӀора оппозици баьнна, сехьа оагӀора Ӏаьдала болхло ба, юкъе лелаш нейтральни цхьаккха хӀама ца ховш, цӀагӀа бажа нах ба вайна, царна хайча бакъахьа хеташ. ХӀана аьлча, оппозици ваь вале, мичахьа ваь вале, бакъдар хӀама хайча бакъахьа хеташ, сайна иштта уйла е, нигат де, Даьла духьа даа да-кх аз дувзаш дола хӀама наха кена. Из моттиг еш вар со. Мехкахой, вайна е ший кулга бола пхи пӀелг бовзаш бовзий Ӏа бӀарахьежача? ХӀара пӀелг мишта ба, укх тайпара вайна бовзаш ба оппозици оагӀув я, Ӏаьдала болхло, берригаш ба. Ну, аз цхьа хӀама аргда шуга, жо сен шоана хайча бакъахьа хеташ. Уж оппозици лаьца, именно хӀанз оппозици тӀа лаьца шу хулий цхьа цин ца товш дола хӀама, уж цхьа ирча баха хӀама яхаш дац аз, просто наха хайча бакъахьа хеташ. Е цигахьа оагӀора, е укхаза оагӀора, мискъал зарратен шек даа вац цох. Ӏаьдала болхло оагӀора вац, е оппозици оагӀора вац. Долаш дола хӀама вай даа долаш да, АллахӀ пурам бенна царна, любочун дола. Из вай даа аьнначул тӀехьа, хӀана аьнна, хьавенача дӀадала жоп да вай. ХӀана аьлча, аргӀал дажа мичад къамаьл, къамаьл дӀадаьчул тӀехьа, хӀара къамаьла жоп дала ма дий, маӀаш саг ва. А цига денз Ӏа отташ, истий мо сардам беш доагӀаш нахана цхьаккха хӀама дац. Тахан Ӏо Карабулаке болх баьб аз. Аз боху, наха цхьа хӀамаш дувц, йиттай, пытать даьд Ӏо, ай, Даьла вовзар, нийса болх беш метте хӀама нийса ма лу. Цхьавола харцахьа ваьнна саг, из ба Юнус-Бек примерно, оаш ма вий бахи, шоана цо чӀоагӀа сади, шоана цо деттар. Аз АллахӀа дув буъ шоана, сай хьакхеллача АллахӀа. Ам Юнус-Бек даржал ма яхий, начальник ГОВД Магасе со ваьгӀа хилча, адам цига хьаде митинге бер адам. Кхетар кхетаргвар, кхетаргвоацар дӀакхетавергвар аз. Иштта позици я са, иштта болх ба са, кхетий, жёсткий саг хиннав со изначально денз хьа. Цудухьа шоана массанена хайча бакъахьа хетар сона, шо массанена дӀааьлча бакъахьа хетар сона, шо кхетача бакъахьа хетар сона. Ӏовдал саг, Ӏовдал веа, мишта да, дурдом мел саг, фу аьнна, воаш, хьо дина ва, дӀа ца дабза шедар хӀама дувц цо. Валла, фу ювц цо, хьа ювц цо, кхетий, фу аьнна, из мел веа вар, дӀавала цига лама дуй, дӀабола нах. Уж барыгаш, оппозици бехаш ба цхьабола нах, пример, цхьа хьалха баьле нах. Уж барыгаш я. Уж наха лаьтташ дехка ба, уж къаман зулам даь нах ба, хьалла тхьовра хана денз хьа. Кхетий, тхьовра хана денз хьабаьхкаб шоай зуламаш деш, шоай цхьаккха хӀама, е цӀи бала, эхь бала, кӀай бала доацаш, цхьаккха хӀама, юхь, эхь бала доацаш, хьакха хьабаьхка нах ба уж. Цу нахага ладувгӀа дезаш дац. Саго фу де деза хой хьона? Шийна уйла е, везан Даьла, ший кер Дала хьаденна хьаькъал, царна морг хьаькъал да массанена. Ну, цхьабакъда, цхьачунна дукха, цхьачунна кӀезига моттигаш ма йий, ну, хӀаьта еле йицъе саго, хьаькъал дола саго уйла е, везан Даьла, аз хьожа ба нах нийса ба хьо, харц ба хьо. Сай тахан цӀена вуй, идеальни саг вуй, шикарни саг вуй яхаш дац шоана аз яхаш дар. Е шоана сайна фуннагӀа мара да сона, Ӏаьдала цӀагӀа оагӀора дика бӀаргаяйнай шоана, Ӏаьдала духьалваьнна оагӀув бӀаргаяйнай шоана. Шаккха оагӀув бӀаргаяйнай, нейтральни позици я хӀанз аз шоана ювцар. Шоана бӀаргаяйна йоацаш вола саг, Ӏаьдала оагӀув хала оагӀув я шоана. Хала оагӀув я шоана, дӀааьлча саг тешаргвац. Атта йолча хана, чай молаш вагӀача хана, болтать деш, Ӏаьдала хало хьатӀакхаьчача, зават беш хила йиш яц. Хьажал, шо массанена хайча бакъахьа хеташ, жал аз. Тахан хӀанз ши-кхо ди хьалха ваха вагӀаш гӀазкхий, хьаьший ба са, кхачпа, ну, кхыча къаман гӀазкхий нах, цар аьлча, иштта цхьацца болхаш, цхьацца моттиг ювцаш далаш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сай дегӀа, сай юхь бӀарга ма яйра сона, кизгаш сай дӀачухьежача сона. Ахьмад Погоров цар аьнна хӀама. Ши министр хинна саг сардамаш доахаш латтача къаман фуннагӀа-муннагӀа. Ай, сардамаш вай ворхӀе даха, йита кхалсага мо мишта даьхад? Йита цӀагӀа кхалсага даьхад, маӀа сага сардамаш. Ай, Ахьмад, ай, да, хьакхийца со лоса, хьога дӀа е къамаьл дӀадийди, эхь ма хилий. Цу наха хьааьннача сай къамаьла, сай юхь бӀаргагуш хӀама веза цига. Ай, со начальник Ӏо Карабулаке ма ваьгӀа вац хьона со, хьо министр ма ваьгӀа вий. Сай бехк боаццаш, наьха бехк хьадийца ваха бахьаш дийта хьона аз. Ай, кисдирже ца де хӀама дац хьона, хало тӀакхоачаш хӀу маӀа сага. Атта йоагӀаш хул, хало йолча хана дӀа а удаш, атта ежа хьа удаш хила йиш яц маӀа саг, цхьа маӀа саг хила веза, цхьа бат хила еза, цхьа юхь хила еза. Къонах вар сага дий, къонахчунга доккхадац яхад вай даьша, долчунга доккхадац, доацачунга лургдац. Цудухьа из диржа ца де, цига денз в любом случае хӀама гӀо вен, каждый вар малув. Ахьмад мала хиннав хов, со мала хиннав хов, ховр мала, болх мала баьча метте, Ӏаьдала болхаш, хӀара хӀанз саг болх мишта баьб ховш да. Шамсул шар. Цига денз аз фу йоах, къаман юкъе барт хилча дика бар. Е къаман юкъе барт хила яхаш, массанена дувцаш дижуна къамаьл кӀордадаьд сона на самом деле. Вай дувце, ца дувце дикхийтта Ӏовдал нах Ӏовдал ба. Цудухьа е хӀу деза хой шоана хьаькъал дола саг? Ай, уж мега баьбар дурдом баха нах бар уж. Бита уж нагахь, бита беза вай, шо тхетий. Шо массанена хайча бакъахьа хеташ яхаш аз. Хьа цига вула душа, кхетий, комментареш, хӀамаш. Ший комментари Ӏаязъе къонах вар сага кӀал хӀама. Хьавола, укхаза ва шоана, со лелаш ва шоана у мехка. Цхьан сага лечкъаш вац шоана, волаш ва шоана. АллахӀ пурам бенна царна, любой сага дала жоп да шоана. Е шек даа вац шоана, мискъал саг мисал, цхьан сага. Ший къонах вола сага фу деза хой, Ӏа вуш комментареш кӀал хӀамилгаш язъе, са ваш кхалсаг санна. Эй, фу тӀа дувцар, маӀа саг вицар, Дала са Ӏаш дела, маӀа вуз, маӀа саг хьакхелла волаш. Хьада вена, хьал ер да со хьога, ер со хьога ял, е декхар доал со хьога, е дов да со, е шун хьал. Любой сага дала жоп да шоана. Но цига денз Ӏовзи аз, хий цаьж комментареш, хӀамилгаш йиш яц язъе. Ши ше мах баччан. Нах бац шо. Адамаш дац шо, иш хӀамаш язду нах. Ший долаш дола хӀама юхьа ва дӀаалде сай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сиги оалас хи къамаьл даш ма вахчун со. Аз хьалха яхад, хӀанз а ях. Долаш да хӀама, мала вале, Ӏаьдала болхло вале, граждан саг вале, мирный саг вале, мала вале, цун гӀалат я меттиг. Хьа меттиг, е меттиг гӀалат я, да, дуж мушан со. Адама юхвани, юхуз вахма дац. Цига денз аз шо дӀаяха, вот, сайна шо дика хилча дика хетан де. Вай овла, хьаденна овла чӀоагӀа болаш нах да вай. Вай овлагӀа хетарга, вай масал бахьаш да кхоллаш, у Даьлеттар къам. Ишт тӀех жил бар, кхетий. Вай къам чӀоагӀа къам да вай, хьаденна меттиг вай, овла ба вай. Фундамент чӀоагӀа нах да вай, вай фундамент лораеш, вай овла лорабеш, вай боккхача сий лорадеш, вай лерхӀам болаш юкъе, вай барт болаш, цхьоагӀо йолаш, гар болаш дӀадахийта бокъала. Нагахь санна шоана сун вац бадар яр, шо кхы дӀа муш дузе, сайна ховра дӀаяхьа аз бадар яр, цхьаькха ца хӀама да. Шок са алгӀаш тӀехьар, е къамаьл дӀахьодаш. Дийшача наха, боккха бола дийшача наха сердаш. Цу тӀехьа да баш, из лоха дийшар болаш наха, цар я къамаьлаш ма дий. Вай хӀунда мала дусе дийша нах, дийша нах ба. Муш тайп ба, цхьавва сагаш, цхьавва сагаш, ца доагӀаш аьнна хул, кадар хул, кадар гӀат нийслу хӀама. Боккхача наха юкъе, боккхача наха лерхӀам бе беза. Боккхача наха сий де деза. Боккхача наха дӀабаьлча ма цар лерхӀам, цар сий хов дац вай. Вай меттиг лорае еза вай. Шоаш цагӀар дола хӀамаш ма дувца. Шоаш цагӀар ма дувца. Кхетий, боккха бола дийша Ӏаламнаьха сий де деза вай. Вай цар сий деш ца хуле, вай зӀамагӀчар вай сий де дац вай. Вай важ вай сий де дац вай. Дала сий долда вай, Дала барт цхьа болба вай, Дала барт-безам беш болба вай, Дала дукха доалалда вай. Вай къам эздий къам да, просто цхьацца гӀалат баьнна, галбаьнна нах нийслу, ну ничего страшного, дӀаберзабу уж Дала аьннадале. Сайга къамаьл де бокъала, Илез. Хьона да ала дукха ховра цар, нах сай кегача наха аьнна, е къамаьл деш ву со. Дала ийшача ма долча шо. Барт хилча юкъе, цхьоагӀо хилча дика, ну, цига денз барт хубац, цхьоагӀо хуяц, саг ва, ер урке йовсарий, ер барыге дӀакъоаста еза юкъе. Кхетий, ишт положени шоана, Дала дукха доалалда шо деррига.